Hallo, to june aula hia en soo. Soo, mie jankat wada met Gott sien Wuat auntokomen. Un ieeschtens well ekj hia fa ons aula hia en soo Ieeschte Tessalonicha Kapitel 5, Varsch 23 läsen, daut sajcht, es dit: Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen, un junen Jeist un Seel un Kjarpa onbeschädicht un rein bewoaren, bat ons Herr Jesus Christus wada kjemt. Hee, dee junt roopt, es tru un hee woat daut uk doonen. Soo, mucht wie ons loten derch un derch heiljen, mucht wie leewa de Woarheit en ons han aus Läajes un aundre unjagonen, waut emma doa en soo es, mucht wie daut doonen, waut doa en soo toom Säajen es, mucht wie daut doonen, waut doa en soo goot es. Soo, ekj frei mie doatoo, daut Gott ons derch un derch heiljen deit un daut hee ons jäwen deit, daut wie woaren de Woarheit räden, because wan wie Gott sien Jeist en ons han, daut es, Gott sien Jeist es Woarheit. Un wan wie dän Jeist en ons han, dan räd wie uk de Woarheit, es daut soo. Ekj frei mie doa soo too. Un Reema Kapitel 12, Varsch 18 sajcht, daut es dit: Doot aules, waut jie kjennen, wan daut mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben. Soo, daut es, waut wie doonen. Wie proowen aules, waut wie kjennen doonen, wan daut mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben, oba daut jeit goot hia un daut woat nich mäajlich sennen. Daut sajcht, wan daut mäajlich es, un wie weeten, daut daut es nich mäajlich, wäajen jewesse sent soo stiefkoppich un soo opp äaren Ekj un dee wellen nich biejäwen met daut. Soo, daut es, woo jewesse Menschen sent. Mucht wie ons derch un derch heiljen loten, daut wie kjennen Fräd haben met aule Menschen. Soo, jo, waut sell wie doonen? Mie jankat doavon to räden, morjen es de 27. Mei. Un aun de 2012, aum 27. Mei, leet ekj mie deepen. Un daut es soo interessaunt, soo daut sent de 13, daut woaren de 13 Joa, morjen woaren de 13 Joa von dan. Un weetst waut, de Wota doa, doa es kjeene Radunk bennen. Doa es bloos kjeene Radunk bennen un doa es bloos nuscht nich bennen. Daut es bloos een Tieekjen von, meist krakjt soo jesajcht, von Jesazen, waut Jesus, waut Gott Johanes schekjen deed, daut es soo, aun dän gloowen, aun dee, dee nohäa kjeem. Soo, jo, ekj leet mie deepen, wäajen ekj een Jemeindejleet woaren sull, ooda waut emma doa en soo wia, wäajen ekj de Taufe doa äwagonen deed, un wäajen ekj, actually, daut wia nich miene Entscheidunk, oba ekj deed daut, because daut wia ekj, waut daut must derchgonen, soo ekj deed daut. Un ekj sie oba dankboa, daut ekj daut jedonen hab, wäajen waut ekj daut, daut een Mensch kaun aus onjleewent doa aungonen, un dee jeit aus onjleewent doa fuat, wan hee jedeept woat. Soo, daut krakjt es, ekj hab emol jesajcht, ekj go aus een dreeja Sinda han, un dee deepen mie doa met Wota, ekj go aus een nauta Sinda fuat. Soo, daut es bloos kjeen Droom, waut ekj, daut es bloos waut daut es. Un wäajen Gott sajcht, hee haft ons, en Reema Kapitel 11, Varsch 32 sajcht, daut Gott haft aule aus onjleewent jestampelt, daut hee aule Metleet bewiesen kaun. Soo, hee haft mie uk aus onjleewent jestampelt, un ekj wia doa en soo noch nich em Gloowen. Soo, wan wie ieescht em Gloowen sent, dan deept hee ons met dän Heiljen Jeist. Soo, daut es nich dreech, daut es nich naut, daut dan woat, dan dreecht's ut, dan es wajch, es daut soo. Hee deept ons met dän Heiljen Jeist. Un ekj sie soo dankboa fa daut, wan hee ons met dän Heiljen Jeist deepen deit, daut es nich soo waut utdrieejen, waut doa woat fuatkomen, es daut. Ieeschte Korinta Kapitel 12, Varsch 13 sajcht, daut wie sent aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept. Soo, wan et sajcht, wie sent aula, dan meent daut aul dee, dee vom Jeist jebuaren sent, wie sent aula derch eenen Jeist. Un wan wie aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept sent, dan sent wie uk eent en Christus. Soo, wan wie eent en Christus sent, dan sell wie ons uk eenich sennen, because wie haben aula dän eenen selwjen Jeist. Doa sent nich mearere Sorten von Heilje Jeist. Doa es bloos een Heilja Jeist, un derch dän eenen Jeist es en jieda eena, waut vom Jeist jebuaren es, dee es met dänselwjen Heiljen Jeist en Christus nenjedeept. Soo, doa es dan bloos kjeen Unjascheet aus Maun ooda Fru, auf Juden ooda Jrieechen, aus Juden ooda nich Juden, waut emma doa en soo es, wie sent aula met eenselwjen Jeist, sent wie jedeept worden. Hia en soo, Ieeschte Korinta Kapitel 12, Varsch 13, wie sent aula derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda Frie, like, aus Wirts ooda Oabeida, wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Soo, daut es krakjt waut ekj säd, like, wie sent, wan wie aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen haben, dan sent wie uk eent. Soo, dan woo wie eenstemmich sennen, dan woo wie ons bäta vestonen kjennen. Un Gott sien Jeist, dee leit ons no de Woarheit, soo dan woat hee ons halpen, daut wie woaren dolla proowen, de Woarheit wieda to brinjen aus de Onwoarheit, es daut soo. Jo, un dan Varsch 27 sajcht daut, jie sent nu Christus sien Kjarpa, un een jieda es een Jleet aun am. Soo, wan wie een Jleet aun am sent, emma wada, dan woo wie ons uk kjennen eenich sennen, dee sajcht, wan et mäajlich es, un sent aule Menschen Fräd to haben. Soo, soone Menschen, waut nich dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen haben, dee waut daut nich jleewen, un daut Jesus dee es, waut hee sajcht, wäa hee es, dee sträwen äwent jäajen daut, waut Gott sien Wuat sajen deit, daut es waut Gott sien Wuat vestonen kaun. En Johanes Kapitel 17, Varsch 21 sajcht daut see sellen aule eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sennen, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Soo, wie sellen aule eent sennen, wie haben eene Oppgow, aule eent to sennen, wan wie vom Jeist jebuaren sent. Nich met dee, waut met de Wotatauf jedeept sent. Daut es kjeene Radunk bie. Like, wan wie met dän Heiljen Jeist jedeept sent, dan sellen wie aule eent sennen, soo daut de Welt daut jleeft, daut Gott Jesus jeschekjt haud. Soo, daut es bloos sea interessaunt. En Varsch 23 sajcht daut, no, Varsch 22: De Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft, daut see eent sennen muchten, soo aus wie eent sent. Un ekj en an un du en mie, daut see gaunz eent sennen, un daut de Welt doaraun seenen kaun, daut du mie jeschekjt hast un an soo goot best, aus du mie goot best. Kjikj, Gott es ons soo goot, aus Gott Jesus goot wia. Un wan wie daut jleewen doonen, wie kjennen ons loten goot sennen von am. Un ekj sie soo dankboa, daut wie daut Väarajcht haben, daut to doonen. Un daut de Radunk, daut et en Jesus auleen es, daut et nich en daut es, waut wie doonen. En Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 sajcht daut: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena ieescht haft sikj selfst to lowen, soo doonen see es nich mol no eene Wotatauf, daut es dan uk Woakjen, wan wie jleewen, daut daut doabie es met de Radunk, daut es oba nich soo stoakj. Dee kaun jieda eena, doot mie nich oajch vestonen. Ekj sie nich jäajen, wan see noch emma wellen loten deepen. Ekj sie nich jäajen daut. Dee kaun jieda eena, wan dee vom Jeist jeleit woaren, nich von Menschen. Like, wan dee vom Jeist jeleit woaren, ekj sie nich jäajen sien Staut. Doot mie nich oajch vestonen. Oba dan noch, like, fa mie, ekj kaun daut sajen, ekj sie meist 13 Joa trigj, wua ekj met Wota jedeept wort. Un ekj weet nich woo väl Joa trigj daut aul es, waut Gott mie met dän Heiljen Jeist deepen deed. Ekj sie soo dankboa, ekj sie tofräd met daut, waut Gott jedonen haft. Un mie es Jesus gaunz jenuach, ekj bruck doa nuscht nich doatoo doonen. Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 sajcht daut derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie losjekoft. Soo, daut es Jesus sien Bloot, waut ons loskjeepen deed von de Doot, sent daut wie nich, de Tauf, daut wie nich irjentwaut aundret, daut es derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie losjekoft. Un dan sajcht daut, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem, un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, daut es de Jnod, waut ons de Uagen opmoaken deit fa de Woarheit. Un daut wie daut äwen enseenen kjennen, daut Menschen de Radunk brucken deit. Varsch 13 sajcht et: Un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, wie hieren daut, daut Jesus haud met sien Bloot ons losjekoft. Un wan wie daut hieren un wan wie daut jleewen doonen, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Soo, doa es nuscht nich doabie. Wan wie wada trigj no Efeesa 2, 8, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Oba soo wiet hia. Un ekj frei mie, wäa emma vom Jeist jebuaren es, daut wie kjennen eent en Christus sennen. Un soone, waut doa äwen nich vom Jeist jebuaren sent, fa soone kjenn wie bäden. Soone, dee sent fa ons aul jäajen aun. Un fa soone kjenn wie äwen bloos bäden, daut es onse Oppgow to doonen fa dee. Soo, oba soo wiet hia, mucht Gott sien Wuat säajnen. Un ekj wensch junt eenen scheenen, Gott jesäajenden Dach.